Atu hetan jogadór ne'ebé kualifikadu iha futuru, Prezidente Liga Futeból Timor-Leste, Hipólito Soares, promete atividade jogu kompetisaun Liga Terseira Divizaun tuir oráriu tentativa sei komesa iha loron 11 fulan Outubru tinan ne'e. Hipólito Soares hato'o lia hirak ne'e ba GMN liuhusi nia entrevista iha nia rezidénsia Campo Alor, Dili, kinta-feira semana ne'e. Tuir Hipólito, daudaun ne'e parte husi órgaun Liga Futeból Timor-Leste komesa halo ona rejistrasaun ba klube interesante sira ne'ebé mak hakarak hola inisiativa atu partisipa iha Liga Terseira Divizaun tinan ne'e. Sin, ita daudaun prepara ba apuramentu para kompleta segunda divizaun ba époka oin. Neste momentu, tékniku sira halo ona, simu ona rejistrasaun husi klube interesante sira. Mais menus iha 40 e tal maka foti formuláriu no mai hakat ba sede liga ona. I daudaun ne'e, 20 e tal klubes maka prontu em termos de administrativa atu bele kompete iha apuramentu ida-ne'e para bele kompleta segunda divizaun. Ita data tentativa ba atu komesa iha 11 de Outubru. Mas konforme partisipante sira, klube interesante sira ne'ebé daudaun ne'e tau naran ona 40 e tal ne'e, mais menus hela loron rua para sira bele kompleta dokumentus no osan ba administrativa para ita bele halo oráriu. Daudaun ne'e 40 e tal, ezatamente 41 klubes maka interesante tebes atu kompete. Mas ida 20 e tal ne'e maka prenxe ona kritériu para atu kompete iha apuramentu ida-ne'e. Enkuantu atividade jogu kompetisaun Liga Terseira Divizaun tinan ne'e, órgaun liga mós la taka dalan ba jogadór sira husi Asosiasaun Futeból Munisípiu sira hodi kompete. Ekipa kobertura, GMN.